Уран Дүшэ түшэлгэтэй, Үндэр Баабай мүргэлтэй, түрэл минии Захаамин түби дэлхэйдэ ганса. Зэдэ голойнгоо эрье дээрэ замай аянһаа хүлеэдэг сахюур эрдэни шулуутай Сахир һайхан нютагтайб. Би хадаа уран һайханай шэглэлэй Сахирай интернат һургуулиин эхин ангиин багша болоноб. Һургуулиин богоһо алхажа ороһон хүүгэдые угтан абажа, үзэг номдо һургаха нангин минии уялга. Гол геройнууд хэн болоноб? Зэ, Алдар. Гол геройнууд Тэмээн, Хулгана хоёр. Бэрхэш даа, Тэмээн, Хулгана хоёр. Хэшээл бүхэндэ һурагшадаа һонирхуулха, урдаа табиһан зорилгонуудыень бэелүүлхэ, бүтээхэ хүсэлтэй байхыень ойлгуулха гээшэ шухала. Хэр угһаа хойшо хүн бүхэнэй болбосорхо, хүгжэхэ ябадалда гол үүргэ түрэлхид болон багшанар дүүргэдэг гэжэ мэдээжэтэй ха юм даа. Эдэл зоной аша туһаар бага наһанһаа эрдэм номдо һурадаг, ажалда дүршэдэг, һургаал журамай, боди сагаан, эхэ нютагаа хайрлаха сэдьхэлэй эгээл түрүүшын үрһэнүүд таригдадаг байна. Шэнэ сагай эрилтээр багша һурагшадта хүндэтэй, найдамтай нүхэрынь байха ёһотой гэжэ һанадагби. Юундэб гэхэдэ, сагнай сахилгаан мэтэ түргэн үнгэрнэ гээшэ. Саг ошохо бүри олон шэнэ онол арганууд бии болоно. Элдэб янзын технологинууд хэрэглэгдэнэ. Тиимын тула хэшээлнүүдтэ үхибүүдэй дуратай, тэдээндэ таараһан зэмсэг дээрэнь наадан һургалгын аргатай хамта янза бүриин интерактивна аргануудые хэрэглэнэб. Жэшээнь, буряад онтохонуудые, дуунуудые, шүлэгүүдые мультимедиа болгожо, үхибүүдтэеэ хамта мультфильм зохёодогбди. Харин тиихэдэ проектнэ, суг ажаллалгын технологинуудые хэрэглэжэ, «Зүжэгтэ һүүдэр» гэһэн проект бэелүүлээбди. Мүнөө сагай хэшээлнүүдтэ һурагшад бодожо, шүүмжэлжэ, тусхай дүн гаргаха шадабаритай байха ёһотой. Хэдышье хүндэ хүшэр сагай тохёолдоошье һаань, түрэл хэлэмнай, түрэһэн нютагнай, сэдьхэл бодолыемнай тэнжээһэн арад үндэһэтэнэймнай гол ехэ баялиг болоно. Багша хүнэй үүргэ тон ехэ, заха хизааргүй далай мэтэ. Ганса хэшээлээ зааха бэшэ, харин ёһо заншалаа, буряад арадайнгаа, нютаг нугынгаа үндэһэн түүхэ мэдэхэ, энхэрэл ехэтэй байха ёһотойб гэжэ би һанадагби.